Ixeani inchajpekueri. Ini urhejtsïkusïnti tata Oviedo García. Pénda ísïksï inchajpexati ka pasakukue, pasakukue, sïmini tekakata karamatichani. Ísïksïni enga jarhani. Escalas primero, segundo, tercero. Ka tata Rey sapichu, o t'arhespti sapichu, ka jimini íntskuxati ma jaluaperakua tsï Quiroga anapuecha. Jue pasakukue, jue pasakukue, sïmini tekakata karamatichani. Sani sési uarhani jaka. Ka jimini, a ver si jarhaskia listo, no, para torueri ma, torueri ma kústatarani. Parece que jarhaskia ya mandakueni. Juátsï torueri, torueri ma kústakuani ya paraksï. Isï tsïmatantani. Tata Rey, ióni ya, tata Rey. Ióni ya, tata jefe, tata Rey. Ya parece que coordinación en tocar acá. Uarhani ma torueri. Pasakukue, arsuni chapekini, kánikua entintsa, itsï kuantsïmberakata chari ixu ka itsipentaxaka, o no. Pues, bueno, jauati ma premio especial para el dueño de la batea que se exhibe. Ka tata jefe, karharaxati íntskuntani ma premio especial. Ka jue pasakukuni, jue pasakukuni. Arhi inde jimini karamani jaka. Premio especial para el dueño de la batea que se exhibe. Tata jefe, tata jefe. Pasarixati jimini íntskuntani. Pasakukue, indeni jaluaperakua ma. Ka jiminksïni p'ímarhini jarhani ménderu, o no, eskaksïni tata juraduecha ísï uandaska o ísï pakaraska puntuación, o no. Eska iásï cha tumbi, tekakata karamaticha, o no, iámendu jarhasï sési, músika, uarhakuecha, o no. Detalles, con sones y abajeños, tipo calzado, indekuksï sani jimini, jankusï sani, o no, ísï karakata jarhasti, sapatu jukantaka, o no. Pero cha pakaraxaka iásï 2025, segundo lugar. Segundo lugar para tekakata karamati. Pasakukue, pasakukue. Ka, k'uéri chingundaramanhanhani, k'uéri chingundaramanhanhani, uéjpentsï uaninguni. Bueno, los jefes de tenencia así nos escriben que le toca el entrego del premio del apoyo a la danza del segundo lugar, que se lo entrega la presidenta Alma Mireya en estos momentos. Puede pasar, puede subir a entregarle ahí a la danza. Pasakukue, tsï tekakata karamaticha. A ver, karechkua, tu gaka manaka jimi batea, erokue, erokue. Ísïksï pasakukue chati. Por parte de la presidenta Alma Mireya, que les va a hacer la entrega. Jue pasakukue, pasakukue, pasakukue. Fuerte el aplauso. Tata Rey, a ver, niechi kuanarani, a ver, niechi kuanarani, a ver, kusandalakue, kusandalakue. Aplausos para la presidenta de Quiroga. Ísïksï uandani úkorhent'axati tsï tekakata karamaticha. Diosï meiamue, Diosï meiamue, músikuecha. Familia García. Ka ístuchi p'ímarheantaxaka máteru jimini ia, iki ksï jaka ia, nákichasï, nákichasï ségirini jaki ia o nákichasï chúngumani japi ia.